Juthai, nesto khrip nailaihi dong NH ode ang Mungsredi Sosaindi Nunisa. Dinini bsang maithai gdain, maithai jang, maithai rijengin, maithai khonwa. Dinini bsang ha, khajalima minimani bsang, jini NH ni gidini sang, masi grao rikhnarima nangjaoba. Dini susi, jini NH hajai jenba, maithai jang, maithai tham thawe langkha. Dini susi sere geja jini NH news khe nailaidu, share khlailaidu. Buske jini gidini sang, khasaoma, hamjaoma khasaoma khrip ni bo ri haladu. Udehe, yahon yahon bo, jini NH news khe nailaihi dathao chihi, alang alang khainsuladu. Jini NH team ni gidini sang, maithai gdain ni khlaihi, khrip nebo hamjaoma khasaoma ri haladu. Jini NH news khe naimani khlaihi, NH Dimasa khe nai udehe, NH Haflong rebyaba hade, ora hade, Hindi jangsi news nuba udehe, NH Dimasa rebyaba hade, Dimasa jang graojoma khnadu. Ulibani khlaihi, khrip bo Facebook ha jang, YouTube ha, jini ibo NH Dimasa jang NH Haflong khe follow khlailema, share khlailema, like khlailema, dablo lai chihi alang alang khainsuladu. Juthai. Juthai, rajirao ang Deni Hasnu, ode duhan sinai ledong NH. Ang dini ha gibin graojoma khe labuya. Ibo maithai gajam laihi, 2024 laida duha, 2025 habani haba se. Nisi khrip rajirao ne, jini NH channel khe naiyarao ne, ar gibin gibin rajirao ne, NH team gede ne phrang, nisi ne hamjaoma khasaoma jing yaophamani haiba. Nisi khrip bo, jini ebo channel khe sgang hi langyaba, dusu si naihi, jing khe, jini channel khe, jini NH khe, sgang hi langba, ode jang, nisi rajirao ni juru majang ni, jing duha susi ha, NH ili, sgang hi thangphuba, mlai jang naijaoba. Ode jang, nisi khrip rajirao nebo, duha ebo maithai gajam 2024 khe majangsi bidai khlaihi du ebo maithai gdain habyaba 2025 ha nisi rajirao hangjang tijang nokhor sijang majangsi khlaihi ebo ani yahon ha khimbar dongyabale majanghi dongthing chihi jing NH gede ne phrang khrip ni khlaihi Madai bihaladu. Nisi khrip nebo jing NH gede ne phrang khnaridu je Happy New Year 2025. Juthai. Juthai, ang Bijay Saula Guphu, jini NH team ni rok khrip khe bo hamjaoma khasaoma riladu. Ar daglai maithai gdain ni mhang, jini NH team mhang khrip khe bo Happy New Year chihi, jing throp mhang khlim ladu. Je NH team mhang, naiyarao ski bo, nisi gilim giri, kasa giri, hamsining Happy New Year mani phunang chihi asa jaladu. Ar je jini NH team khe like, share, follow khlaima dabo. Juthai.